Hannde si innde amen en toowi, menen men ronu innde. Moi, mon papa était très célèbre. Il était très célèbre. Est-ce que, ok, El Hadj Mamadou Thug no rewuno seenagol Makka? Ɲande men noddanoo ka Ligue. Anndi si Allah alminii ma almike. Kala ministre secrétaire général de la Ligue naati tawi lan ka salle. Ɓe inni no, e mi jam inni no, mi wonay ɗo. Ɓe inni a waawataa wonde ɗo, a ƴettaali konngol, a jonke ɓe fof no jooɗi. J'ai raconté ma vie en trois points. D'abord, mi yettu Allah, mi yondini, tawde mi heɓaama e diina, mi heɓaama e dewgal. Tini, mi yondinani ɗum, alaa paykun, heɓa kun e diina, kun alaa rêve yahugol Makka. Alaa on ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo ɗon alaa, min ko ɗum mi weltori. Ko tawde mi heɓaama e diina, mi heɓi on ambition yahugol Makka, Allah okki lan hannde. Premier point. Second point, j'ai expliqué ce que je viens d'expliquer. E no ben amen ngacciri ni piiji, ngal duɗal ngal suttiɗaa ɗo, ko ben amen wanno duɗal Kenien. Selon nos grands frères ɓay kamɓe anndi, même des enfants de Diallo Telli ont étudié ka duɗal maɓɓe. Hono ba, on waawi, fii yimɓe ɓen anndi ko mawɓe, innde mawɓe? Min ben an ko Ceerno Abdul Gadiri Satina wiyetee. Jooni jannguɗo duɗal maɓɓe annde. Ɓe naɓe ben fune Satina. Ɓe sembuno ende moƴƴa. Hannde si a nani Ceerno Saadu Satina, si a nani Sellu Satina Belgique, si a nani Le Guide, si a nani Mamadou Thug, si a nani Abba, si a nani Talibe, si a nani Saydu, e banndiraaɓe amen ɓen. Hannde si innde amen en toowi, menen men ronu innde. Moi, mon papa était très célèbre. Il était très célèbre. Donc, j'ai expliqué ça au secrétaire général. J'ai expliqué ça. Après, il faut oser remercier les gens. Ko Mamadou Thug waɗi, jama on anndi mi. Ko Mamadou Thug waɗi, mi créé Suudu Daraja. Ko Suudu Daraja waɗi, mi ari ka Feseko, Feseko waɗi. Yo teme, ɓe jaɓanmi, président Mamadi Doumbouya waɗanmi conseiller national au CNT. Saɗi makko ko tooli, mo weltanaa, miɗo jarni mo. Donc, haray miɗo welti, tawde hannde miɗo ka CNT, ko hombo woni ɗum sabu ɗum? C'est le président de la République, le général Mamadi Doumbouya. Miɗo weltani mo, miɗo weltori mo. Miɗo weltani noon kadi mawɓe am ɓen ka CNT, même le président Dansa. Pourquoi? Parce que hannde, ko mi paykun yehi, ko paykun yehi kun janngude. Ɗa anndi wonaa piiro tun fii ko faalaa kon, mais kono ko a paykun a janngay. Min professeur Hassan, c'est le président de ma commission. Miɗo weltori ɓe Mouradu Moƴƴuru. Si mi faami na budget mon propre naɓi on ko goɗɗo naɓi on? Non, oui, d'abord ko adi adi ko mi anndintinno. Moi, j'ai été le premier muezzin de l'espace de prière du CNT. Donc, si hikka pour la première fois, le CNT décidi naɓugol yimɓe, tawi mi toɗɗete ɓen tawde mi woni sallijo arano ka CNT e jumaare e suumaye, notre première année, ko juuɗe Allah woni. Ko tawde wonaa no gasa na kaalisi an, mais ko jawdi an, ɓay ko yangi an. Mais ko Pular non mi yewti. Nanay ɓen nanay. Nani? Ko jawdi an, kono na kaalisi an. Jawdi an nin ko yangi an kin. Golle an ɗen waɗimmi ko min waɗi kon. Ntini donc, ayi hannde ɗo fof no yimɓe no ara, wonaa min woni waɗi ko ɗum ɗon. Ko Allah waɗi. Ko mawɓe am ɓen hollimmi ko honno mi jogitorta jama on. Hier, j'ai pleuré assez parce que j'aurais bien aimé voir mon père, voir toute ma famille, voir ma maman. Fof, mais ko Allah waɗi o ko ɗum haani. Ko Allah waɗi o ko ɗum haani, selon El Hadj Mamadou Thug ou bien Mamadou Lamine. Jooni non, en tant qu'artiste, mais waawa hiitudugol kadi sur les chaînes en tant qu'artiste? Oui, moi je suis comédien, c'est mon métier. De toute ma vie, j'ai fait un métier. Mi yennaali, mi wirtaaki, mi wirtaali, mi waɗa, mi heɓaali idée waɗugol bonɗi. Parce que lan anndi hannde, mi suka on jandi mo ɗo, il y a mon garçon ici. Anndi, sa ƴetti film Mamadou en ville on, kamin na ɗon Mamadou Thug, mi jaabi ça, c'est moi ça. Les gens auraient souhaité que je filme. Mais j'ai refusé de filmer, tu sais pourquoi? Parce que wonaa janngo yon film yo ɓiɗɗo an on ndaaro, ina a baaba no filma ɗa. Il y a des films où on m'a dit d'être en caleçon. J'ai refusé. C'est pour ne pas que demain, parce que lan anndi feƴƴa yan. Wata janngo, janngo, wata ɓiɗɗo an yumi ɗo ali caleçon ka télé. Tu as vu, donc, ɗum ɗon fof ko situation ji. Kadi sa yehi ay ka mi yewta kon fof, je suis artiste. Je l'assume pleinement. Mi waɗata, mi townata, mi sembinta, mi wallata tawoowo haalaaji, tawa e haalaaji ma yewta haalaaji yakkiniiɗi, ma wirtereeji, ko fii ko, si a waɗay culture, rôle culture on ko ya jannu, ko ya anndin. Mais si a waɗay culture, tawi ko ya yennu, ko ya tiwu, ko ya yeewi ko haanaa kon e jamaa on, ɗun en fottata, en yaadata, en wondata. Nti, ɗun non kadi ko yewtugol sukaaɓe yeruɓe men ɓen, ɓe annda, yo ɓe anndu janngo goɗɗo araali ɗo luttugol. Ko watta kon fof waɗu janngo hara waawi ndaardude Israel ma. A waawa joɗɗaade neene ma ndaara. Kala ko a watta, ta a watta joɗɗaade neene ma jentoɗaa ndaara, wata waɗu. A watta joɗɗaade Israel ma ndaara ma jentoɗaa wata waɗu. Donc ça, c'est un conseil aux artistes. Kadi jooma gannde en, yo ɓe anndu, naalankoyaagal ngal wonaa ko haɗaa, wonaa ko inɲini, ko ko dagi. Si faami ko droit de réponse faal ɗon. Non, je ne fais pas de droit, je n'ai pas de droit de réponse à faire.